Ngo kerayalumpe, ngoluk Arunachal sok kerayalum IAS migom, Chief Secretary Meghalaya, delokke Dambuk Assembly Constituency em MLA pe yege bodola, tani amosim genyo kakuna, Jomin Tayeng me, airu pe gedo. Bíkke ayang igul kolok, ngo sim film sim apu dop ilato. Delokke bíkke poil kolok, ngoke midayau ana abue, ngom pori melen nam legape, ngo silo tani among angon kapa mendo. Golden Jubilee Bane Solung Celebration Committee 2013 Lower Dibang Valley President, Narma Mebom Pertin, delo Engineer Kripa Pertin, delokke bunyi ke yemen gena committee member kídar em kom ngo airu pe dalam. Bulu ke ibi doi mape aire nam legape, sikena bane soang em ngolu ase apong imape, airu pe dong suto. Dia dolu lo Adi bane lo kedum suduen, tabu mado gom Adi dolu paksok, ainga posi, ipak posulaju emna, makung ameko lekayai, mari ameko lekayai. Delok aim ngo, sidelo pe paman. Apong de anyong-anyong ila, nom longe ko payero. Apong lokke lori mange deddena, gari dukka sula sina kídar silong ko lokke ingko nange apong tíla dukka sudo. Apong tína ami ekum marala kon dunyi raksa modo. Ami alung abami ikon lo margeng kama pe emum pamar biak kodo. Delokke nokke amel, abal, aru ijjere gedung daang kon akama. Apong tíro ngam mite migom lang dolung ngak pe kom akam sudo. Delokke Isor em lang urom em kom kapan sui mado. Sa, Raghu bai, paktola. Kol asinem pelikto. Abíng kídar ngo sipongka. Angode, asinem English pe kamandone? Waterfall. Oh, aro. Dalo angode, no kon no abal kana ami em ka pobodo ne English pe? Hi, rupees man. Oh, yes, yes. Acha bude, dumpong ngena kamandune English pe? My head is all rounder. Oh. Wa, angore 4 baji ka bola lo. Ngo gíyang pongku. Ha, angore anyo dupoto la. Ma, angore manyam nama 4 baji ka rudom mantu anam na. Ha, ye, dega dokom anyo dupoto la. Ma, angore ngo dress ina, dress em ta change pongku lagi. Demel angore, himpek pain tin dipotola. Wah, hademul angore ngo gíyang pongku hai. Hademul aipe. Sa. Dekila nang mium kana abíng kídar em lo bagi dunia. Ingolo taipe dubu maman. Are, Raghu bai pakdung de, dega pharem tiam la de. Iro bai mo kabi kana den, angkai kinam itiam nung de. Yoi. Kela. Apa ada rudo? Angong kar gulana. Enge enge ke kai si enyi. Nok kede deke ko dada. Idam aya manam dam mato. Kaje. Muida, nong marup ayadun pokuto. Aba ayadun em de. Idam nom ngo man tidula le muida mam. Sorry. Idam kapada nong ram ge mo tidun. Aya dem ngom melam pe poiku. Aye. Idam ngom ayadun. Aba ayadun em de. Idam ngok aya abu bunyi nonom ngeba maduna. Teno. Ngok laga betuno ya titabunga. Dekemel to ngo dukpe namai kamada. Num kono ke him kohim ye boma pakam toda. Kapet abu agom tatman. Ane kam holen poto. Abu ingko ko? Sodu poto la. Ngonyik omai agom tayi ma. Ina ma ngo hilo lurek agom kulpa muidung. Ingko agom pona ko de? Ngok agom popa nam si. Nyam nono ai petar gap to. Ngo kono kai muida ko him yebo hima pake emdung bun. Idegom koborom ngo padung, yebo hudung emdung. Ngo impak te kari hudung emdung. Ngoluk dolu ke bopol alum ko kanam angom ipa ila. Bopol ser age dol iti godung, director potum pidung. Abu dabu runlam idu akom, apong pagam tímatu amalo kom ayapa. Dolo ke no nying college gedak, bui class 5 em te pass manako. Ina ma ami yelo lo ipa mudu mulo, mosu mu mosulangka. Ngok ome hake nganom ngo poridung, nobem kari hugap pemilodan ekumok gílangka. Delokke hodu pemilodan ngok agom tatlangka. Ane no abuke agomem tayin to. Abuke agom tayo dalo ngo atui ilamang. Abu ngonyik kom noke dugem kalemang, noke asengem min kaledun. Ilamo komandun. Nol ngom John Abraham mem langka de. Dalem ma bikitola. Tatdon. Ngo opan abu lokke miram ue. Iname ngom bubu ram gem topam. Ngo John Abraham kisa kadu da ai? Hai ngo John Abraham kisa kamanya? Sai, ko kídar si kapai agom poiman. Heko ngom John Abraham kisa kadung eme dendem ngo abal biye. Kadung, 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 kadung. Sabas. Hepak lokke nolu ngome karek suem John Abraham em temelo nolum ngo sike pe abal bitie. Hepak lokke ngom kaeme John Abraham em titopam. Delokke English agom ken mamulo te topam. Hai hina, bebeng na English agom ken dunia? Ken dulan de, kape ipe nam kadunya. Bebeng, English pe ho apo tom nam kape mandune? You come here em dunana. Oh, de bebeng elo apo tom mel kape manyine? Elo a? You come here. Wa bebeng anyim kai you come here em em ya? Ngakonem elo keminde you come here em tonde. Hai aro. Wa bebeng kai English em ken nam. Deki langai ngom ken mana wilangkam dung, tatdon. Tatdo. Hang da mana langkapa? Hai. Adol rudo. Kai, wato la. Kaji horu lape ai. No abu binyim lupu ke takun. Abu binyi ai bidi nom tolek mang. Ngom ya bui mapa kam dung nom. De no kape mudun. Dam itu nang kape ya? Tani among ingko na mando kom nokke ko nong ape mula mang. No paso dunia mula kong rupang. Paso paya, no kayang baru dong tani among ke ingko em te paso mang. Ngok abu bí mandung no, pori ken mang, bopol dung, opane. Idom ngo deke dam ati mengga mang. Patem ngo abu ke agom atel ko arap tatto. Ingko agom koda arap tatdon? Akon penok apong tína emna abu bí ya guru pak dune. No apong tíma mel abu bí dedip ang malang ko mini. Kape no apong sim tíma pilamang? Aram se ilai nana. No kayang kena ada lapo deng kuate. Hai, aro. Aro. Hai, deke mel ngo abu maram ke manai laida. Nok apong tína mamin abu bí ya guru pak dune. Aye, pak lokar rup tui mai. Hai, aro inying. Dekmel ngok kosom toke to? Nokke kosom, ngo pak lokke ila potui mai. Hai, aido do. Kaju. Kai elo malaju. Sa. Hai ben kampo, kaja bolo tokle. Wah, kampo. Rem gem acenge hamdung. No ase manya. Nyamne tani amo song ato tabung mila do emeng ngosuk paging ko gen no kendon. Ngoso mo em hoe roki do iya mi ai. I love you nyamne. Nom ngo aro ro aya do. Sa bilang kupo. Nol ngom mana grup em lai mandun. Ngo ke jokai ken bangem du bolal de. Tepak lokang puni mapa kade. Salah mi kita rim mana kalau dubung de. Hai angong de ben kenok abunge. Hai aro. Hai John Abraham em kuto. Kenok kesa kota apal biaku pe. John Abraham. Hai, nokem ta cumang, aro te batu pe mantola. John Abraham! Ho, hadak. Kupak apal biye pe. Kape abeng ma men mendun. Monge ko suludun. Sala pagla ko dakeman kitok la. Hai abung kena John Abraham mula apal biye mutula. Sala kuate na kete. Darek amen menyam lang kila. Lulung John ampa mulam toka. Ai hai. Ai hai. Abu engom ingkok korcara kom. Hipak him aida kubi poto koi. Hupak lok kila ngo poti me. Ai hai. De, yai ke ue, no ngok ngitom tanmang. De, apongem, de dina apongem tilan no de amongai nangem tipak sutu. De supak doktor e, 2 lakh ko lagi ye emdung. De, supak opanyai ngo, 2 lakh abal de menggolo ke pa ene. Wah, abu 2 lakh ko kaya mandu. 2 lakh ko kamap de manyam dun de. Amongai nangem tipak huyam ro dem de. De 2 lakh madem de tani dot ipa ya. Abu, kajo anyang kulu elen pola ju. Abu, kapie bonde bulal de ngonying mengke gatele. Kodong are gatel besim de konam kongum mula peminde. De bu kai madem de ngonya asia modem kom kapie nako. Aiye mangal de, kapie bonde. Konam kom mula peminde. Ngokom de gepen menam mula bonde. Delo bunyi deke pelu botolang ala. Kodong aregem karegem mutola. Bunyi genong gename. Ai ngamola entola. Ai dok. Yai, mida ba punti mai nike. Ngok papanam kono poto bong supa abudia papanam kaima. Simai tamagrum ne takam ngoluk doinge. Lele mime, lele sime, o lele garu sime. Abade yaguru do ai ngonyik omo te 5 years kabong ok anabu ekbar kote kaang kumang. Aiye, anabu de longe mangkom longe kangai peminde. Aiye dokom, tani amo sunok ayang ke kon longa tu mumang. Abue, omem tangangat kabong, ngonyikom kangang kemula pemai. Makbote, bunyik dubo hurongem apong ko tutui mangem du. Abara me kode. Aiye, tagi pakku ima poto. Dalolo pe tu imai mo kangai lalda. Dedem agom tan matu akom, agi osunam dem ngokom ayarunana. Nunge no bojar lo ingko ingko ko doyem dune. Singara ko pukuri ko. Delo. Momo ko lang chowmein ko. Purita kondem teng. Acha. Meling mus lemur apa tu ima da? Big liver em doktor yadung em dunai ke. Ingko apong tingko delok liver de yayam pene. Maina mula apong tingkin manana. Apongem hike ban tien. Liver bacha ke. Are choti aidung de. Are, bana gudu muda bu. Are? Tomla to, tomsa to. Ida ma beda betul ima. Are betin nana, ka betin man tomtola. Abu de. Anyo ha potola. Ma hinang omem bojar gibo podak. Kejang ran potola. Hinang oto dudun de. Kaju nungai. Dekemen anyo ko sapo ngapa. Achote. Bumte glass ko bibito. Ma, angong de ngome poe. Ek glass pako titu pande, nakom de ya gue. Ma, angong de no kendu lalo ngo tui ma da. Ami kire me brang upai kai mang de. Nulai pete gut ngomen em kodung. Kaja. Anyo du poto. Hai angong de meto. Ha, bunyi bojar gue ya. Ha, aye, ancho da poto anyongko. Nam ngo aman ko rebiye. Sa angong de. Ek glass pako tibito la. Ma, iya angong de me poto. Glass atel pako tito la. Pelik bito. Ma, angong de deki ma pelang ngombe poem dung. Angong de no ngom angong mesui manya. Abade angong emde da angong mesuduna na. Dekamel angong aman pe ek glass pagim sa. Ma, angong de ngo bojar ge, ngo manap ge pemidung. Aiye, ek glass pagim tibitola. Nomu page ge mo iko. Ma, angong de ngom ane lu iku namna. Ane ya guru mariko. Demel angong de him glass atel pagima. Hok glass atel lok tu ane kin kumai dan noma. Ipal namo ge mo iko. Dal nango arup gemo iku. Ha demel glass atel pagim de. Aiye. Ha bunam apong tumul ai bulu e. Nakna so bito. Nungai him tima mil angoi bengonyim gemu kumai em duda. Aiye him tipal mana bula pede. No ai ma pukuma pekade. Sim atel putum sim timul ong ai ma pukumai. Tatol mau madam. Bikin na koda. Sabu ai kai. Wah, apong e bebon-bebon ila gepu em kai de. Ko laru te ek glass ko. Dopong de nungai. Ha buno ti me em to da. Ha anyong ko dopong. Nom ko giboi lan de. Aman nam te dinam rebi. Hiki ila na apong em ngo arop magot kue dune. Ai merik tiam tola ngola boi lale. Are angong de ai, kaju rutok ala. Abu de hodu tola. Oh, kal ai de. Delok rongem meda be, abul legam be paima pe, angong ke dalam gomun gela, apongem ada tengkam lekto. Ha, de milang kedar ai. Ingkoloi omai kom. Ha, ingkoloi. Ada kemul ngolu kom kumul de. Ha, kok kena ingkoloi. Himaya ke done. Nungai, sa, gerep tuku, gilang kupe. Kapede no de ibiam pedun de. Abu bojar. Aiye nyampo gilangkupe. Nama nyampo aroro giboiko. Ipaga among adeng kai. Abu bojar. Aiye me. Nama aroro nyampo giboiko emdulan dede. Ipaga among adeng kai dan no kasuman. Delo abu ke apong titom la eno poma pekade. Ang deko pita namte prim diandun. Asa pe? Delo na eme de pe kom poku mai na moko de. Delo poku to kula. Dem nge segri la deme. Pomaru pagade. Tadoi. Pomilo na mo dem nge segri deme. Delo ke pomamilo na aman rebi. Tadoi. Hai, aru daram ge. Kaja nyong ka apu tola. Kaja him josa polang kupa. Ram gena apong tutu na ya. Tupa ya. Depung mepo to. Yang keto. No tutu. Tupa ya. Nung apu to. Abu ba apu tutu ai. Nung. Degap karit ma. Nung aruruk pake to abu ba apong tutun tuman. Tutu. Hei, nung. Kabar ke ba kom yadun? Ulo, ram geno hike pena kom yadun ai. Ma, nyong kono tinggi tone. Boja anyong lo kama pa, no tu apong timem na pesu to da. Tatpo tola. Upa lo kena apong tengku mul ngosiam na no pesu to da. Dem tu na mengge iman ya. Aha. Ngolai bata nok apong keral ati kai mang ai. Ngomong itu min dere jol sti man na nyong tinggi tone de. Min dere ringgo tadi paku man na. Kela. Kali mang. Asi dem tu mem to, kaja nung halang kupa. Gai kai ngo. Nyamne. Nyamne. Nyamne rak botol la. Abu menam teperi dola itu. Nyamne. Nok abu tum duna na. Ai, ada mul pang loke tui mai. Aro, kosong. Ai, itu la nok kosong, no da promise ante break to bola dada. Are, deke bam mapela. Nyamne. Please, ek bar ko tar report la. Abue. Ngunying magbo de mugda po tumpe idung ku kena ike. Dena ngo mandon yam, ekitame de edu lokom jon mai. Nyamne kaman. Nyamne argan kana ya. Da omanung. Bunyi ana oma pepen bu kana. Mugda nolu. Sikep apo tutu mapala arope. Are? Apong dem tipe lagi eda. Apong de ngoluk culture. Nota apong lok arani manam kua. Ma, culture dokom si roma em ngolok legap ingko de ayi madune. Dem tu ngolu mepak pa lagi eda. Ma, aila em malai ngolu agriculture mepak ko pa lagi mang. Hai. Dekemul kabar anak dumrek gaiman. Kabar ogon gaiman. Deke demin aro mel nane ke ibo nama. Aro nane bulti botokom nolum hikana aing apong lok tibo mada. Poro lok min tibo tone. Mirong apong lok min tibo tone. Nogin lok min tibo tone. Deke tu, kerang ka gama minde. Opak katu, naya zaman nae. Tik cote. Tik. Deke mel nul kabar culture lega mandon. Tradition lega mandon. Are dem tu ngolu buma pa lagi eda. Deke melo, no culture bom kapu pamene, pokito. Ngol solu gam ingko lega mandidon. Adin doli lana. Acha, aye. Doi botere seko. Doi botere na. Dem botere nam kape ya. Culture legang arako seken mang. Apong tingka pe culture legang keman pe mana. Are, tiro kong ngomi agi tu sunu ne. No kabalok tima da. Siro kong ngomi siswe ne. Hai, dekemi lo guarantee biketo. No tengir hola gari duge me esing lerung kolo no tukpe dulu ge emla. Jon tabiri koko kwa hola ainga kong momai emla. Dem tu no bila mai da, nolu heke bagom pulang am nolum heko te meban kaman. Ami mi manam jorui manana. Ami mi barum dam paso maloi ayang. Ami kita ren nolum kapak duna na, dem na nolum paso dong memang pe duna. Legang arok lagi kita pena, nolum heko paso ena. Amo tu no abu yarap. Kita baman na kude. Unit, 10, 100, 1,000, 10,000, lakhs, 10 lakhs, crore. Tena. Sai kapi ni de. 85 plus 86. 86 plus 72. 72 plus 80. Kapi dun nangon de. Are yang uda ai. Hina anyong kang ketong. Ngopo jai mang. Ingko koda pujiman. 11 bag take kukai na abala 1 crore puyam dune. Aba dekul angode namna lekabu. Aba ingko 11 bag take de 1 crore puyam pero ne. Ngone hisab mimam dune. Ino anyong kang kibi. 67, 65, 72, 77, 75, 63, 70, 81, 79, 69, 65. Deme total ya mas 783 kg gidung. Delokke minus 33, yekue ma 750 kg gidung. Deme ngo 15.75 paisa lok koto. Ina ma sika gelendung. Dem no pahan kitola. Unit, 10, 100, 1,000, 10,000, lakhs, 10 lakhs, crore. 1 crore puyam dung. Dono point em ingkolok ipaktan. Point? Ingko point? 15.75 paisa. Sim point sim doka kusi ipakdun. Delok laga bindang o zero extra biliktunde. O dekel hona gorbol sina katala. बाबूजी, आपका डाक पट्टी दीजिए तो। Ruko. Sala, ingko na kom manu mana re, moya peyo ma. Ai ina o katala. 11812250. Hike komen idu nai. Him zero him ilik mai nana. Him extra zero ilik nam him labun toka. Oh. Oh, 15.75 paisa. Point melo no 2 digit ko kadu tu ai. .75. Delo no digit anyi kera ho point em ilik toka. 25 kera ho. Acha. Delo no han ke tokula hopa hina. 11812. Point melem kada mayam toka. Deki em 11,812 rupees 25 paisa kon idun noka bale. Are aro pede ke biduru pede. Sala. Sada melai. Ha, angode. Airu rode idokom. Are angode? Mali mal? Angode takian yang kon kotone. Angode demen no simpak bol lagi e. Ma angode me pomil ope. Angode kom de yago de ek te pakor pak bol de. Ma angode ane lang om meta ambin kai mangila du yang kaya. Ngo ambin kore domu lam nan. Iram de ek te pak ko de. Angode kom yago de. Deke mula angode botol atel pak ko tu ila bai. Ha aye botol atel lokom. Ambin repe mui mamul de pojek ambut tiam boya nane. Aye, angode nongo kindu da, nongo maya du da. Aye, ngapin to denge. Nungai, kaju apo tola. Abu butaké kokol gíkai. Ngul bojék abalém boma boy kupé. Délo ngul ambín répé dola pé. बीबी के जग में अपने सीने दो, मुझको पीना है पीने दो, मुझको जीना है जीने दो। तुम अगर पिए तो गंगा जल है ये, हम अगर पिए तो ये शराब, पानी जैसा है हमारा खून और तुम्हारा खून है गुलाब। पानी जैसा है हमारा खून और तुम्हारा खून है गुलाब। Angkara ngolu rasun na kai mada. Kapé mandu nai? Ina ngolu rasun na kai mada. Are, aru damun lain ana. Mongai to? Aye, angodé mépoto péna. Are, no ngom kamangém la muidun. Angodé ba ilo takké koto da. Hi ingkua da. Nol kamangém la muina ké déré him katola. Aye, angodé dokki mangkam. Mama to. Aye, ekkes pakola mato. Aye, ekkes tukia lain tokola. Pononga. Ponong. Aba? Ekkes kula to ako aro. Apong kaimang? Démila ya bétul nyang pak lato ako. Maka ini mang, arapa na? Da kamila ni ada main neng no. Ekkes kula abo kai angku na dalok. Kola. Nolu abíng gédé gédé kamila iya. Nguli bé. Nolip tola, ngol tísu yéda. Neng no mana bikai? Maho aro apong la tí mangkom. Are, dém déré ngol tíla dosu yéda, nolip to akula. Ho, nol tíla domíl ngol tayém yéda. Nol gíto kula. Tak jamang nok apongém ngolu bakipé tídun. Angodé abalém léngkanta. Hai, nol déké mang ngo abíng gédém tomé. Mama, angodé ngol angu kono glajo. Are, ekkes ko lamo to, dédém mama poto kula. Birma, aye, ngolu kes ko réma poto. Dau arong ko ngolu angu kono géko. Aba, bar baji dubo da. Pagitau ka. Ina abíng kédé. Kes paimang, hap kes ko mai pamatungkon. Are, kapéda kes paimang. Kaimang aika. Dél hina bíng arík bul té jammu dukan ís dílat tídak. Ada melo lo gílapé. Ma, him pamangku na, him tíyin pola pé. Démila mana pulito? Kola. Kol ngokém. Aye, angodé ngo bélik boe kaju. Ango raye. Kola, no glass dém. Aye aye. Déna. Sara kémilo ngom kedar. Jamoru kanal gílapé. Elingkon apong émté paé, biar lai dé kelai kelai tapung ém paé. Kaju garép tola tapung é. Sada kémilo, kaju tapung garép to. Sada kémilo, sada kémilo. Garép tola gílapé lo takamé. Sa, namilo. Sa, sa. Ida ko mangon pocket dé dungai. Aba, 5000 ko kadung ada. Who need food? We all need food. Which food are eaten raw? Fruit and salad eaten raw. Which food are eaten cooked? Rice, white dal, egg, meat and fish are eaten cooked. What kind of food should we eat? We must eat good food. Opong, Opong, Opong. Singo koi. 10. Kínama, kínama ropa. This is an egg. These are eggs. This is an fox. These are foxes. This is a bench. This is a watch. Nungai, oi. Opong dé, mana abu bégarap kai. This is a book. These are books. This is a store. These are stores. Ramge. No dé méyum aku mai mang. Ina mé Ané mopé ngo nyi nomé doying kéramé. Omé také kéno idung. Dé ngo tapim domang. Arapé ko milokong gítíngém kom muibi dung. Idokom omém kénop mékan mang. Ramge. Ingko time ta sama típ momdun. Hai, apin mopénam kaimang. Dém kapéda. Abal anyong ko bilík to péndé, ambín réyin na. Abal kaimang. Déling ko pakko té kaimang ya. Kaimang. Dé kéji anyong ngom ko térana na kaimang ya. Sai, kapé mandunai, kaimang ém rodom kaimang. Aba dé déna abalém ingkolo dé piyin ton? Apong tíyin to. Aba, noké késa ko mina kapé ya. Ambín dopénam kaimang inamém kendung. Tani rémé íké bimai lalo. Sala. Oi, nyamné, nyamné. Tatpoto. Oi, no muidun. Are, kapéda kép kadun? Hai, aru muidun. Sébak kakom dolo kéma ta. Ba, kétoku. Nak mana mak kétoku. Aya, sala. Nungai. Ayo! Kaju, kaju! Ma! Sala, oh ini kok yang mana? Kuata dé kete. Kai no, ngonyi gílapé? Hei, nyamné! No ingkol gíyén? Gíma! Atoku! Dalu toko. Majen, albi ekta ken biar ko. Ma, ngo dé ngombé pomulo ya. Daga paya ekta pako tíbi tola. Ma, ngo dé ayang apa ké. Ané émkom ayang é, ané akka kalo dungok tínamím. Kapéda ngo tínamí méng dé dé bayadun. Méng dé tí inyé mélaya apa min. Bomna. Ma, ngo dé mépoto. Ati tola. Ma, aye ngo de. Kolo. Aye ngo de. Ai. Telpangin TV tola. Jabardasti runa ko maya. Angode no meng em tipa dung. No wayu lo ke pulpo em kindun. Ma. WIFE mane wonderful instrument for enjoyment. Are, abu de kenna ma de. Deke belang ngul mengem kiare mang. Meng de tu patom enjoyment legape min? Are, Rogu bai, note pagem dung kunya. Pagem dung kunana. Nom dere liver kotom ka em lapo tui magam dok tatu alal de. Doctor gere agom madunana. Abal pali tulana. Ingko apo tui ingko lok. Liver ya, pedon. Correct, Rogu bai. Angode nam agom ko pobi? Poke to, ingko agom ko. Angode no idun no tanyi ma bitoka. Ma. Nokke kumal ngo kapada ayam. Nok ane situ. Ketun ketun, ina ko dubu sudung, ilong ko be. Angode ina ma dem ngoi pe kama dung. Hai, angode aru pua. Nong angode nyan mai da. Idom be, deke pipe ya. Ma, abu de dem ngokom kadung. Ma, aro pe ngokom dem kadung de. Are, aro pe deke mil deke bilang kom idu pede. Ngokom bem kondong anyong anyong daun bom dunana. Idu nana. Ma, abu de be aro idu dunana. Ma, demi lango dengan mapoi ko. Sala bem ngoyem lama. Angode idam teman buku mana muko de. Ai do ya abu de. Sium iman moko toko. Kono kai ngau kusung kang kiala dong. Poting ko del pepe lel poti pemenye. Idem abu de no ke formula de kai dode. Sala pakap bengkong idupa. Loga subsudala. Yema takano isi mama. Kabgela rengga dola. Tuma takano ape mederem. Ara loga subsudala. Yema takano isi mama. Kabgela rengga dola. Ngilman soman lai gelangka, angong arum lai bosodala. Ngilman soman lai gelangka, angong arum lai bosodala. Apa meda takaman? Mepat pala. Kaju leko soman bosulaju. Kaju leko moman bosulaju. Kaju ngolu saleko pe. Duma pekano ape mederem. Ara loga subsudala. Yema pekano isi mama. Kapelan gedola. Sala. Muluk ya namsi, muluk tu namsi, luna pena ke pebinum ko. Tani ya moso, taleng kukuso, asing ayar la ye nakama. Muluk ya namsi, muluk tu namsi, luna pena ke pebinum ko. Tani ya moso, taleng kukuso, asing ayar la ye nakama. Angkela asende. Ngolu takam ke inge sunangko. Tani ngolu ke sinde sunangko. Duma takano ape mederem. Ara loga subsudala. Yema takano isi mama. Kapelan gedola. Yolo kamopa, panga karieme, donya yande be sabidoku. Luru palangkong, kasi yekume, polo abo be dabidoku. Yolo kamopa, panga kayeme, donya yande be sabidoku. Luru palangkong, kasi yekume, polo abo be dabidoku. Kaju takame. Kamolo kompangan toyalai. Angkelo kom asengan toyalai. Duma takano ape mederem. Ara loga subsudala. Yema takano isi mama. Kapelan gedola. Duma takano ape mederem. Ara loga subsudala. Yema takano isi mama. Kapelan gedola. Kapelan gedola. Kapelan gedola. Utang nong iman ke nana. Ngok dumai no pe irun? Poto. Ingko no itirun, ngok dumai no ingko milong kar kutirun ai. Aya! Ram ngoro tumanya kapai de kaba kumpudun. Ngom ami kidar poin duda. Ngok kamai no yami kar kutirun duda. Aya! Sala, atuku. Aya, aya, aya. Kiri duru pede sala. Aya, aya, mele tuku. Ramge. Josa tuku. Mede, yagwe, kape no mengem hikem itidun? Aba, mede nokom de yagwe, kape no hidde pa mengem motetiam dun dede. Ma, mimi nol kenmanana, ngok kama embe ami karu kutirunam na. Deke ipe ya, deke bido mul ngol kailal dede. Mimi no deke mil kumuru dokom kenmarunana, ngom ami kidar poin duda. Nom ami kide pok dunana. No idokom hipa to mada, no motebiro gara biro masime. Ami de kama pakpe deke mana kapeya. Mimi nul kom kai da ai ngo yame ngi melo. Bikape ngom amung pa motedung. Aro pena, yame ngi do mul ngol kenye da, muda no imam duna moko. Hai, idokom akon aku merang lagang potumin ma. Mote polu imangi ape, idokom no keburu mem hike motinam se ngolum te pomin ke modung. Kaliling mangarape, ming no mu pe hike motipe. Kolo nungai, alo gam. Hai, ai nane. Sanu ngai mana mura ko ai nane ojome. Ai nane luyu la salpe duyam lap ai. Ekum seguna me ina pukulo. Sa, demilo. Nom de, ngoi ke erang kala dung godung memang. Ekumel atana melal abu bengol oma kai mangem yam done. Dena ai nane ngote duk ayam dunana. Nom de, ngo pori la asengam ami kodu pem lamai medung ane. Dena ai nane ngote mengkin hui mape. Memang atal loge hike kai. Dei doko mingkolo da makbue. Ha, ken mang dung ngo. Ingkolo den, bol pa bol ko dakto ming dede. Ne makbo kamu nem kamandun. Amun aru medam dung anana. Edom ngulu Ramgem nana gogyam dune. Hai, deke pede deke gogdun. Ha, deke man mamil kologe. Ekum arang am dungkan dakkan nyima dok yama. Hai, de kape de. Ramge de ingkue de? Ha, ken mape? Jonam ram Ramge ke. Ulo, tatbene ai. Dekemal makbo ibo pola lodung ai. Poi mangkom ai nane, tani among pupolam bulal geindun. Deke pakpe popol nem nokom dekap ke sana kom luto ne. Mium yamep idu delo. Hede pakpe idung matonam na. Deki langame, ape gimang ada pemila worma pekam done. Ide kom de, ila ika bora da ipe duo bosu topgam. Dena ai nane ngote deke pen mendung ane. Idon ngwang jem galai mai bo. Yum de kapong tila ati iku. Longe dem bol sol mak tigoe. Tenger sol alang ko la ngonyim ane umam mote iku. Dukan tabu dal apong dar kamang ko kaima. Yum de rodi pe ngonyim ami ke dar apong dar loko te aiku. Bek angong ke dar te bek akam ko tire. Tabu da apo tita na ko tire. Arope, ayang enok angong ke de asengam college lo ye godong no ike pedu kadir la. Jokom de, aye mangalo apel gap topeam. Tani reme de longe komesi memu gue mangalo. Sikile komemem pemidu na moko. Aye, ai nana, beglaga de mayum poto. Nodel puton. Mayum na puton ne, puna lale nok lega sim tadu ne. Ai Nana, oying dopo na kamang, idom apim ko molaju. Ha aiye, nok ai belum apim mokokai. Hai, doga de legar potu lama ya, omem te kensu imane. Ngakon pe bumin kangadungan. Kaju, ho anyong ka apoto. Nok aminem kamandu ne? Arope, tatper namen tolalo. Himno aman kora lada topam dei. Ha. Sademel ngogi pungku dei. Sademel aina na ai. Ha. Idom airu do ekumem kanga binam legape. Aina na ojo, bye bye. Ha, bye bye. Ai pai dulang ka dei. Pal ai ma aya topam. Aya, abu e. Medical gebo e. Aya, medical gebo e. Hupak lokke ilang aroro bak putui mai. Aya, hai. Modede nome. Mingke nyimang de atau kote kamang idola. De kodong ari gem tenok legap kolik to. Supak dekap ien de. Supang ngo mingke nyima namoko. Nonggene. Nonggene. Sai kapai. Nonggene. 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 Hai, kapai no? Nonggene. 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 Aku kuat dikit mang. Nonggene. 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 Delo, ana bagom tan mape, bekala kora apo tengkunam legape, kodong arek konam beteng, bolok kai. Nungai, no ayi ke nemu ko de. Nemu ngo medical haboye. Ipal aman ko tere bila iye. Hai Mimi ai, hina dunyon. Hai, no ready mangada niya? Omena ya group kiam duna Mimi. Ngo medical habo pomulo ya amlana. Deke ikan pe ya. No kono abal lada ngam deke mape. Mimi, ngo te dem medung anana, idom omena ya group kiam duna. Kilai kimala hilo no en pe lagi ye. Ami de hilo no en ma bikan maeda. Ngo hilo ami lagi alo dung. Ami de akon kedar gedul hike binak kapeya. No hilo en mamul abalem double pe bikub lagi ye. Dekemul ramge, no medical am hayam popo tokem de, omem. Ngo nyam pungku mulo pe. Hai. Habor pe minde. Idom ngabal kamang. Aye ngo lengke pilngok angoya keng lapotung, dam nam ngo bilege mangalo. Aye dekemul. Haboi mangalongo. Sa dekemul mena benang ge topu am nguang ge eku. Ha, aye Mimi. Dekemul nungai. Abu mo kono medical am haboin hai. Ha. Hina abala, depa kam habop topiam. Abade habo domap de. Hello. Nulpui dun. Ngulpui du bong. Acha, anyong odo ya poto pem de. Wa no pak pila mae. Ngo nyong ko adal poe, ekon tapak ko. Wa adole. Ido mai mangalo. Kamu na nyong ko adal poe nei ke. Wa lo bage. Tikumun ngul kapi mulo din. Kapi enda due nana. Hai, hina. Ngidam time pass lega poni kito. Amar ramoi ra lebo paralong. Number kadon. Oh, kai kadon apa kulo? Oh, ina aro kadung. Kamu dial ke de? Ha, dial to. Oh, ina. Ramgum to pem de. Ha, nunge, ready dun. Hello. Hello, ramgum ne ingkol kadun? Ekum hina. Oh, agér kamamu lan manyon nguliau dokani dudung. Ma, ngo gede kamai pe, ngo omem medical habo podak. Oh, aye de kemelo. Are, ngok juta kono ingkoloi? Oho, muda ma langkai ande. Ha, hello. Hello, nomin ngok jutam langkai an ai? O, ing. Supa hukum da kadun. Kadung. O, demen langadak kungo. Ha, iya langatok pala. Ekurang ko ipong kemelo ke magi kemelo. Mana betu ke? Keno ke lane. Are, abu nenu gedangnya? Hina, omem na, medical ge bopem la. Idom de nokom de apo bottle ko bomla. Abu de ngomar lengi am tu nana. Hai, kapeda? Ma, abu de mayum aing ko nam pinak ke kainena. Police em report po yam petu ne. Sala. Kape ito nom da? Hai, abu de dekedem meto. Batik la toka. Peg sakko tinggu posu lapa. Ma, ani de ngome poe, hina omem medical gi bopoe. Hai, ek peg sakpak ti lapa. Ma iya, ani de me poto. Hai, de keman ma. Ingol bati matun. Peridem ka em gotola. Idom nokke kelas tola de ngo tipo maya arpe. Aye, pega ta elpa ka sakti builan le. Nolkom jabardasti manbung e. Kol, demila telpakin. Wah. Are, ani de ram kami em kai de, aru peg kopi pokok. Bubungan anom police mata dong. Ha, bu de kemel ngoduk gampong. Ha, ani de, idoko ma podem ma bito pena. Ma, bu de ngomur laga mue. Timur timur motor de. Ma, quarter korem empe lagi. Oi, menginam. Oi. Ho apo to? Ngom quarter kore bipong kai. Kol. Bima gana puni ke kumoi de. Hello. Hello. Noliau dukan de dak dungadan? Dudunga da atola. Oho, hai a dekemul ngopi dak. Nunga dekemul nam tik du bom poto de. Ngo anyong ko gipong mena bai ko. Aye. Aye, hilo las bagai yang pomoi de. Idom sebab kete amar lang amai te. Are nol doang kira malo tope ai. Kaju handshake. Kaju. Ya meru dode. Muanya ngo biji pola na. Oh. Nolu doang kira malo dobo pe ai. Ma dode mangai. Kape nola mandolu don? Aye, doma dokom. Aye. Aye dotola ngola bi ada. Hello. Hello, no ingkol kadun? Ngo yau dukan ina. Oh aye, ngo adak. Idom no he koi. Ngoron tem na. Oh. Hello. Hello. Sala medang mia kala dukung de. Kai ngo angu kon jaga kol gelai. Ma ngo angu kon jaga gemai. Odu emela le. Hai, no bolok tani ngoko da katok suti dun. Hah? Juta rem kol. Kol, juta. Angore, dek, ma, tena ma, ko dubun ma. Boron, angore kan dubun ne, please. Nom ngo jutem langa em tora. Kapra me biman. No ngom ia kala duda. Angore, no anyong buji bitola. Tena ko miung kan dubun ne, bulkang. Ma, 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 ma. Ngorit kora buji bien. No kon no kada. Ada dit ko ikabon. Aya angore hilo pak gamo botola juta em. Nom ngo eksok bien. Ma, ma, ngo 100 em ma. Aya demel 200. Ma, ma, ngo 200 dem temi ma. Dipel 1000 ko biang tola. Angore ngo 1000 kamana na. 400 pak ko kadung. Demel him layam tola de. Aye, dan 500 bitola. Angore ngoke 470 pak kono karun demel dem nom ngo biame. Aye. Idokom nom ngo ango ngemusu lamak tobi dun de. Ango ngemusu mata mantabi ma. Ai do dai demel angore. Ih. Sa demel angore pe. Esi he koda? Ha, ngong kone, abal koti runam ne. Hai supang mai aman dolo hikan. Ha, de kemal Kurkure grabai. Ha, Kurkure de. Dukani Kurkure kape ya? Ha, ida mengkenon. Kurkure kape ya ai? Kadung. Aru pe dun? 20. Hai, 15 rupees pe manya. Kurkure 15 pe 20 na. Tabung dukana menggong gutola. Ha, si 15 rupees pe dulal de. Ha, de kemal lok ratokala. Aye, demel ngo elok dukan elok reboy kade. Ha. E 15 rupees pe idu de. Hai Kurkure 20 rupees de ai dual le. Ai dung ai. Mimi, Kurkure kadung na ya? Kadung. Mimi, Kurkure tinta pak ko baki bi potola. Ma baki bila mai nokke kerang kata kaduda. Mimi dekeman mapela please, aya potola ngom hilo. Ma anu de upai kamai. Kerang kata kadung bila mai. Mimi dekeman mapela, bipotola, ai ngok kerang kemte bieku. Ma anu de upai kamai, maaf to piam ngom. Mimi bipotola, dekeman mapela nokom de yagu e. Ma yago mang, nok bala ngai ke biku du. Mete. E dukana si kom Kurkure kamado. Hai enda miko, Kurkure repal gedak kunde. Are ngom dukan majan kone yan mana lo tunam mai de. Hai da ngom ratok aku pende e dukan ka dulal de. Ma, ngo yan nada lok rei mai. Ai ngo aku lok rei boy ka, nol dubom to pende. Ha, ida manangga pede. Ha. Mima depe ko maya hul Kurkure tinta pak ko bipoi. Anu nom ngo baki biko de noke kerang kete kaduda. Ai ngok kerang kam te biku. Depe ko mimang mim bipoi, ngoke ijat ke sawale. Demelo nom ngo silo biridu, silo lokila nom ngo bimai. Ha, iye. Airu dode mim. Abun ngo sim ko sim baki ko bu baroge. Are, kajo ga ingkolo ho mimang um dune. Enda, mimang um duk dang ne. Sai. Ponung. Ngul gedak. Hai kaja, hina aman. Aye no dem tola mem to. Aye no dem tola. Sala mime kene ngoming ngalo to de. Nungai abu bi ingkol gekan? Kenma da abu silo kamin gekan. Da abu no medical habo ton. Ma, habo mang. Ulo o ram ge tumlo pamai tumkan. Ayai, ngapin to lenge. Hai, aro ngapin ko mobi ede. Ha. Hai, ampun kai mana maya? Bébíng, ngom ambín paas ké jipak ko bipolai. Ma, nulu ké mera ké apong dara dende kadu. Dém bipo tokuka, ipa lala toku. Omaya group agí kénu yam dunana. Ina ma ngom ma dokom oma pagam ayala bipotola. Ma bermada, business é emotional lok soli ma. Ngom ambín paas ké jipak ko bipolai. Nulu ké kérang ké baki té kadura. Dém bipo tokula, délmin biyé. Ai, ngo kérang ém té biyéku nana. Dépé kom biponyon. Ma, upai kamaya pé. Irokom démi mada papa émul dadin padangan alé. Íngkol geton? Ma, ati kamang. Are. Nyamné. Kapikan? Ma, ati kamang. Kapikan? Ma, ati mang. Kapikan? Nom baki kana ilang ambín ko kaina lala bulung mana kamlung mandun dé. Are, kapana íngko kémandun? Ayo kama, kai, nom íro biyé, kai. Bém ambín paas ké ji ibito. Ayang abal ém bí. Ipal nol kapada, déké pépé éla lago mandon. Déké man mailal dé. Délo, aro íngko kong muyén. Aye, bébíng ati lama doko maye. Ha, aye lain ana. Délo no bí íngko amanam dolí don? Amanam íngko doko maye. Aye, déké mílo Kurkure loklang, Marie Gold loklang, íngko lokom bito, Good Day loka. Cha, déké míl ai, la topem. Airu do bébíng. Angore yem lo ru lokpa yem lo dé. Aye. Abu, dé dukan ké dé baki bina kamang. No íngkolok koton? Are, ko té bimang. Bimang. Asi dukan si bimang ya? Ma, bimang. He? Ma, té bimang. Dé he? Íngko té bimang. Jamo dukan té lokko koton. Té bima do. Démíl ka Jamo ko boy. Sa. Bíng, kol bali pilngo ko. Ma, anu ké dé ngo abal bom apa? Déké míl bali api ko. Ma, ngo abal dung bomang. Aye, déké míl bali pak ko bitola. Ma, anu ké dé ngo abal bomang. Bom double ngo bilal déna luna. Ngo abal teko té bomanana aropén. Ngo yanmang. Íngkom da ya ko da. Aye mato. Kaju, ngo ko nok kola pa. Bíngé, kol beer angum ko bakipé. Ma, beer angum kamang okeng. Déké míl anyi ko. Ma, anyi ko té kamanéna. Aropén ngo mandu. Déké míl atél pak ko. Ma, anyi kidar. Ngoké atél ko té kamanéna. Ngo beer é langku manéna. Sala. Mata. Hat. Are bíngai. Bíng, kol bali pilngo ko. Kamang. Déké míl bali api ko. Bali api ko té kamang. Déké míl bali pak ko bitola. Bali pak ko té kamanéna ngo. Déké míl mato. Kaju. Ngo nok kola apa? Hai, éna bíng. Are bíng. Aste. Bíng. Kol bali pilngo ko. Hai, abal kamapé? Déké míl bali angum ko. Ma, bali angum ko té kamang. Déké míl last pé bali atél ko bitola. Ma, ngo abal ai kamanéna. Idokom nok apola konam dém ngo bimaye. Nokké menam ko men ngo biyé. Aba mila ma dé kodun dé. Ma, déké mang. Nokké menam dalang nokké konam dé angu dung. Dém no pak buji maye. Dém menam buji ko. Tet, sala déké míl duka kuna. Kapé? Sai, íngko ba sa dun, oe dé. Hai, abu dé ki. No, abu dé ko mara ko apa? Abu aku nokké ni. Abu pak iman kéna. Imana lo kokap kokap. Ala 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 akum dé lutiye. Abal ko ém sin bidi kama. Sala íngko bí bali pilngo pak dém mikir rungé. Rat. Oda lona kita sim kom kangak dubong. Rat. Ngorang kom maleng ké. Hat. Kapan kalian kapan ane kérang baki si ké biperune. What? Sala tidak kapan ane kérang si ké. Gito, gito. Ane kurang sike. Gito. Nolong ngomong kau. Ayo, ayo, melik to. Melik to. Melik to, omdo. Oi, bazar ke tere pak bonto. Bonto dukan e. Eko dukan majane. Bonto. Ano kapara dikira ka dai? Kapara dikira ka? Arba, iman ko hili dulu. Melik to. Melik to. Lala. Amumpa aja kan. Ayo, ayo. Hai, kol kok sepot. Lagi atel pekari uke topena. Delo minoram gen kenyene. Oyana koteritona man mangan mangi polpele. Sala long kurang ke saidan dule. Bebing. Hoi. No kapidun? Himna, isim moto pemla. Idokom de ludelo. Ata panda raho. Bebing ngolum yamdun ana. Hoi, kape? Dela ramge aku mam adla kopom yamdung. Demna nam ngolu ado pemla tomtok duna. Kapena akum mengedakom deke biar dune. Sah, kajo. Aku nam kok koda ya, rape? Haap ke belan akum madua. Ha, no kono asope? Mota sulong na ilik boi kune. Air condition. Diu arang no kenman. Ha, delo e tedon mayam tola. Den kampare to lalan ape? Demna. Ainde abu ba akum am air condition bei berakku. Apa rami ko mede, hike pak pima pela. Woi ko kodun. Akum supi pagam kapar hike pak pala kodun. Are, ngo apo teli ruda. Nom te kondong apo tiem labal ko tolal le. Dem te no bima pe. Deki langai ngo him kodung. Nguina mim sin igul lamang. Del ngo hike binam dem pepelele mana pela. Abu dokom obu nam mape. No abu akon lokke min. Meda no apo lega pak pe hike binam anyi mane ya. Heke bol apo tipe emla akum supi emla kodun. Are, luar gua. Teman kitoku. Hai, ram kena kapidun? Ada kima memo to. Kima memo to. Sala lagi. Kape? Kajo, kajo, mato. Kola yang uda. Melik to. Ko arap kali ning mai de. Sare sihim dakom lapi mabi tapena. De esing kadung em kolo nangol apem atuan. Ne idokom sike pe ebun ebun pe mudung, unde ngokom dem, de kenato dem lali mang. O, demon air dosa. Mama, mama, aya sir, lato la. Begasi mang pang kemin. Mata, mata, mata. Mama, mama, aya sir, lato. Ma sir, lato rung lato. Begasi mang, begasi mang laporung lagi. Mata, mata, mata. Bulu hongo ke kurare mape mana perai de kamape. Abui idomla bui ngom igoni igul dune. Ika bala system nam petom de. Ha, demul sir e. Acha, ani. Oi. Lingko pilngo ko advance pe langka yai. Sir, ngo apal ko tega mado? Inama, aya sir. Ngo kerem kape ko mangalo. Responsible langkado. Aye. Sir, demul sir e. Da. Sanyam na demul. Bebing anyong ko duponyon, sang ko dupo ilalde. Kai. Sa, sir, demul e. Bebing ngo dubom dola de, ngo sang em ibo iku. Ai sang na mayam ta, asi ansi na peta ko. Bebing ai, ngok ramge em mengkenyi mang. Aro pena, bem kape ina koda. Akon pe apong kona kedar simkom na marlinga. Ramge bul kikep inam kedar em bulkom kanga dua melo. Bulkom koli maya pe apong sim. Hima kona kedar himkom dede pe idam. Mantekan mana na bulum tu license bidung government na. Iyem government sim na license em bond lope lagi duna. Tabung em ila madom Adi jaga pak ho kai madom ipo domo lai dungai. Delo na Adi Bane Kebang. Delokke Adi Student Union kedar e na ager imelo sikesim ilayan. Delokke Adi Bane Kebang aja dolo so gedung suduem ainga posim Adi jaga pak sok ipak bosula pe emla. Agom ko lubosu kayai. Aro pe da kepe ibo dua mel deman penamai kama. Delok teyolo ngoluk Adi lok MLA MP kedar, aro first class officer tabung si ager gerbosu melo ngoluk Adi jaga sok ainga posi aram senyok yamana. Aba, ramge nokom da yakodo. Ngo kokirong esing ko tekai mang. Esi pak kokom ita boto pena. Ita emang al dede. Aba, adul de ita en. Hina, pak te parpanam kai mang. Iya demul pak pak ke parpanam koko ora belok layam tokpong ka. Aba, ramge, esing parpanam pagam narpela mapela. Nane ke doying lokom parpanam esing narnam tat kemang. Tayem lega tabu dal pepelele mantema. Araba melo si da nokke pepanam emin. Aba, de ngo kiman dede. Polo rogu sim ngo kidung, no kadulal dede. Kido kimang. Kinam dokom urut kinam e ode. Abu de kom yameng idung ai de. John Abraham kisa kadung ada ai. Aba, ek jege na. Ami tapung ada kepen manyin dungane. Idam warsi oka sumun anco anguna kisa idung. Abu de ngil kito. Abu de ek jege lal de. Anyong dung mae. Ani de na idokom pe waru nama ni kode. No ngai, abum tompo toka kusa. Aye, ngo gulda nom kabum na kamera le. Aye, giampung kala, manap atu kupian. Tekun aina ipu dubum nangkade. Abu, de ekol ngom te biri ko. Den lam sutola. Acha, biri smoking emdunam ya? Wa, ango de no dem tengin mang adanya. Dekepe ma dem emdun de. Smoke mane mikki. King mane roja. Mane mikki roja. Are, abu de no kenna ko de. Aro upanam kadu mil itola. Ngoro na upana bolok mira muamin de. Are, upang mai ngokom agom kom upa kokun. English pe koyo pettang em ka emdu nai? Hai, koyo mane urom. Urom dem English pe horror emdung. Pettang mane bird, imil horror bird. Are, abu de kenna ma de. Are, ango de ngokom nom English kennam agom engkum mudung ai de. Are, utola. Kennam ko mil pobi nana. Asa ango de. Oi. English pe pojem kam mandu nai ai. Dangerous sleep. Mane danger nanne. Oh, da ke mandu paro. Pejan nai to danger alo do da. Peso gelang irang peketok a danger alo. Acha, abu de talap sinem kam mandu nai ai. Hai, sky dead. Are, arap. Dimag anya ko logai mule English agom ikom ken polo dong alalo. Smoking mane biri. Sky dead mane tale sina. Dangerous sleep mane paji. Are, dimag logai mule ken polo da. Delo abu de ngipop sineme. Ngipop sineme. Dem ngoko mane de ken maro de. Idom de ngokom de English agom kendom la tabung kenyi nyampe ya. Arope, English kendom la tabung kenyi nyampe da. Abu, aibu kidung nom atoku amdung. Longe popong abom tomer ma emtoku aime. Hai, arak kunekem ta aime. Mengka nam ya wen runa makemin. Ane denol mengbom memu mape. Ayo, abu ada kunai ke. Oh. Nungai himdan semneng keto. I alangem tang. Sa nungai abum aku datang kotok aku. Abu nom aibu mana batu kuang du. Aya ada kutom tuma. Nungai abu ingkol da dudun. Mimi po nung bulikeng apo tila dudung. Ulai dungga. Medan mana bangka kula, mengaya garup kiduda. Ami kota kana kama, oma atel petoma. Awada meng kidu pagam hike imai lala. Hada mulang ung kitar ngomapong kude. Hai, glass pako tu potola, nora tu mangalal de. Hai, mayam poto. Aro pe bosi pako kiam pe mana ya. Daling gua garen tayam tasa tom tumun dong kune. Ai hina abu ba adungku. Anyong ok gelan ke mulo tom tumun nyiku. Ai abu ba adungku. Ai. Ai ai. Hina abu ba adungku. Kinam ko dada, kinam ko dada. Abu hina aibu oye mimang. Ai. Ai ai. Ai. Nyamne. Itima, dartoko. Nyamne. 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 Kapei. Nunga ngai me menam tom tokasa. Aibu lori imang. Nyamne. Nyamne. Nunga pegi bidun. Nyamne. Ulo lolo, o, aike ome, no sike pesidi mape sila. Kono melokai abu ngonyike, ai ngonyike agomem tan mape ila. Abu ngonyike, ai ngonyike agomem tat tua melo. Sikepe no are anyo sigo mayai. Noke gepesirume pori pokolo asengangam ila ye dongada. Nokke me ye namam ye kemangada pe sikepe ai. Uyu amongem dan kampope enangka. Omenung medan gamsi kumapeka. Medan nokap goma. Nong ildu mem nakap godune. Kalu luing mang. Nolal ngok omem dopet tune, nolal wanji wan mange, nolal ngite porwe. No hu pakka pakka sawida de omenung me uene. Meda nokap goma pela, apu ara da asedu peminde. Abue kom kapa de mibo en pe endune. Du topena. Meda me turdop yotak hue am dope. Sa dolung, ready tola aikai. Aike ome, nom supak ke kare moko. Tepang loki lango de loko mapo tui mai. Aru tuna ngom gedarim tei bui mai. Aru nung mata ana pura memu pau mo mai. Abu. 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 Abu ngapim dalinge. Nungai na pindol idon. Ai namun dukane lo biskut kola bi kade. Abu biskut dopon aku de. Ipal abu mana bataku de? Ha, aiye mana baiku. Bírumbe, ngome longa aman dopona lok pake datel ko bipoi. Dopona dem betona nemo donyi na ko te bila mae. Delok rongam be abut dukan kídar lokom ke gola kokong keto. Idom bím seko te baki bina kai mangkai. Hayai pate. Nung ingkol abu begekan. Abu bengo maman dopo nang rai bekai. Deno kape idun. Abu menang sangkoi wodune. Abu ngoni biskutem sangklok kakla doi kuda. Da abu nonyi ingkolok amul paton. Aji ke sidom nami kídar bonga bitone. Da kemelo nungai, ngoke poi de. Ha, ipal abu mana bata kuam to de. Ha, aye. Hai, aman remane ya? Ngom nong bí podo da, ngom abu bí aman dari kol ke kayam na. Benge dukan kídar baki bina kaimang. Demon hime nungma aman pere pitala. Sa, demon lo kepong. Ha. Ido ngono ngapong lengap abal konam dan pimai. Nok menam ko menam ngopi. Dem nok pak puji mai, ido ko mengal to puji ko. Beng be, aro ko mai potongan de. Dalok rong meda be, longayo pa agiri langkula, baltal walnya ke pasu. Ida kom sim baltal walnya sim be, dumur atti lok ke lenat tilok pe, ul nambut bomhula pa toko. Agir da ame bok tekamang, nok ke ul nambut bomhula, usigayam la panam de, kania mosok ko hotelum la tuna. Nyamne, nongam yena mien mosumape, ginyok ai ai. Nyamne, nokkai marong em mai, ngo nok puiram em kensukan. Ayang mesilai, menam mejilai. Angong letel si saso ye namanyo sim ye jilai. Ayang mesilai, menam mejilai. Angong letel si saso ye namanyo sim ye jilai. Ngoni kaya sim kaju, ngoni duyar molaju. Doni sadak teteng duyar molaju. Ngoni kaya sim ami. Ama milo mo malai. Unyi kaya ngam kala milo madope. Ayang mesilai, menam mejilai. Angong letel si saso ye namanyo sim ye jilai. Mamur manam paji laju, olor yang sisana bulu. Takarang unam kadope, polo ang unam padope. Letele yang sisa dosi. Ayang mesilai, menam mejilai. Angong letel si saso ye namanyo sim ye jilai. Noga mape, ngo yenam sim ye sulai na ya. Yingai. Kaja, ngoi cycle dong man nangkape? Ngoteng. Kaju. Ang ya ingom te duboi. Ah, nako nama. Ah, koko ningko lai makane. Nungai. Ngoteng duye. Hai koko na kabiri nai. Oi tuku. Kokang kiri nang komai. Nungai. Kaju hatoku. Kapai deke diduna. Nungai, ai kamma. Ai nampe mo cycle ko rabai. Ipal mo ite nama ko. Ai ani cycle am kabo ma. Abu ngon cycle dungmanya a. Abu nongomya dungman bo pam cycle mula ton. Nomap de. Abu ngom bujik dugbalang kade. Ha. Ha, deke milo, nung monyi page apim dopo langku pede. Ha, aiye. Ipal apim dopo lateng aru dungman aku pe ai. Hah? Mula ta cycle kurang nung, cycle pe? Bui pagu la tune, lonyi long duk bom dop kadung. Are, dekul angkoro tukon nyo nyo dua motor de. Ha. Ngomai mun pong. Ha. Sala budar gero cycle lagi kamada. Nungo nyi aku mampeng kaku ai. Ipal ako de dungman aku ai abu. Ha, dungman ye kulal de. Muda. Takpong. Lo cycle mira tun. Mona. Are no. Cycle dung tumo baki bupung lo gitu da. Aye, hopta nyi pak ko doya potola. Ko sapta nyi doya lama ya. Cycle bom bitungo. Ai nokom da yago deke pak piyam ma pela. Yago pa ya. Aku ko interest lai da. Nokke tu exam atta boda. Idom de cycle pak dem bom kuma pela. Ngobi kulal de. Ma, deke mang. Oke, garasok kadung. Aso mo kateli dung. Kinso wasi kana moko. Cycle kana duk pernah ko ini. Wa, abu ngonyek cycle mai me bom kakua. Abu ngonyek aku tadung menyek uang tuai ai. Aye Nungai, kaju alang kupe. Ngo mengkenyimang ilamo abom suduna. Ngok ania me mutan desil agi mogul moyang pe bitung. Deki melo tu ai mai da. Laga yang deka yang kamang, emum pedu senam alam moyang pe bitung. Deke putu ipe lagi mada. No ua man mangkom, nok kusi biam tola. Ngo nyana bu mengkenyimang namoko. No pat pemil kom pa iam tola. Ngo aje ngome kote luta mai, ngo aruam podung. Mumpat gia bimel ngo nyana bu aseye. Bik angong arum kedar sikom akame. Iname ngolu ana bu kedare lubu hutung. Bul ami ko peddokom ngol aje dor mai. Delokke bulum amie peddokom ngol aje mata mai. Sim agom sim ngol Adi bang go takam lokom bigoye. Delokke Adi Bane lokom biye. Ara pena, mete maka pena kode. Ngokom apu ke gesiram pe no ayam gedone. Idokom aye mangalo de kabina mipe. Sa, dakem ngo gepongku. Sa. Ue ngok agom mengge topiam. Ha, aye mangalo. Abu bu adole. Ai bukatu amono asupang mama pala tu bayai. Ai ai. Ane looking top lama. Abu baka abu banyak kupa. Kone kamu jijing maya. Nyamne ke kadunga merga ruk duk ruk dungai. I bought an umbrella yesterday. Ena yellow color adung kutu a. Ha hupak no pori kuto. An is used before vowel. Vowel. Vowel dena inuko kanunde ye. Sa A E I O U. Man ke toku? A E I O U. Kenna ma? Kahu pa ako na pori mata. This is haya na abu badung gunung kim labi toka sa manap amiaro. Iya bu umke. Kabar em bidon? Tiba mala pongo bito pana. Ai ai. Ha, abu ako melakukan pagam asenga pakom dubu ke kumang. What? Ai. Ai, no me asap asap. Ulo, nyamne, nongo gina malo ko abiru doku amulo. Idoko me, ngoma plangka. Ngoi memboterunga ke, ito namoko. Omenung medan, ngo are mo mai namoko. Hai, aro ingkolo ya omenung ke kane. Mata men pelagi, ami agom lo are anyo dong godu pema. Hako anyim tayem ano nyasup duto. Hanung nokom angka kulo kamo kabong. Kue kamo ami kum dui mape. Anai kaju ampe uduto aku. Abong pologar bilang kade. Aba aladem nom bidama pede. Nok lega pelat parogim badun de. Om ala ako nem de. De angoyai. Nung, nom ngo kajoko yang kakulam dulal de. Mokai bu kai mape, ipal abu bu kamo min adungkun. Ilamin ngo so dudun. Ane mate ngo kenno sapa do poto. Sai, nokono. Ko kangkiru nam kome. Mimi, koma pula iyan tatala. Hai Nungai, kabar kapdun de. Amal lade, peluk ala aku na mimante. Nokom da ya kapak do, alat tek pak dem bipe nama. Ma, ngol da deki kan mana na, bim bim ngok omai do penam kamai da. Ngol de kumri do omo dem de nok kamai mo do bola ngok kamai no do bola deke pena de ibu ende de. Ma ngol deki gula ma, ngol opan de dilokom igul mensulama. Ngote him usik tasigem hajiran bola mi rebotun. Aye Nungai kaju alang kuju, nyampo nom te ngo perok kore boy mangana. Delokke ango de ila domel ngol opan de igul bosunam de mong aidun de. Delomoko ngol unnoti em pabu suene. Aye Nungai kabima, nyampo ngol ito perok kunala dolang kupa. Nungai. Oi. Kaja. Hai abu perok. Amna perok kereta. Nomna da buku pem la kaja. Abu ngam alang bilang kade. Aba abi emap de. Abu ngan di perok adun de gua. Sa Nungai, racing le bangku itokan. Sa Nungai, sing kola toka sa. Na bosi. Airu do. Hiko letegem doyene. Ngo. Aleme. Ngo. Hai Nungai, ungkeng labi tapa. Ham kire mato. Namo kono ke tinsok wasikan foto da. Perok him redum dong om tinsok bi foto ka. Ngokom dam ken sudung. Idokom omai nami aku melok gila pero adin kap gomun lai kolo nango him layam foto de. Ada kira kam. Kala perokém, tinso mo kali tapam. Hai perokém bomkuma. Kala. Nungul ke sakian silangka da. Ako nokke sepé? Nok bangok kendar kado da. Perok dém bomkuma. Are? Nungai mandun ne? Ya kaman kitaku. Perok dém bomkuma. Are? Bom tukunam nenggo rai lain. Dargana ami bote-bote akam pemade. Dargana agan ke menggesul ya tapana. Sai! Arpia, mau sebu luye lento, luye lento, lento luye lo. Sa! Nungai, nuru marang ngelduk pulang kade. Kalau lamo iko. Nohoke gelen mapé kade? Abu aye. Mana pa? Sala ikito. Sa lento, lento. Sa, sa lento. Nam ngai man kina nasilo. Sa ikito, sa ikito, ikito sa, ikito, ikito. Are, malitko, malitko, malitko. Aya. Ya. Aya. Aya. Aya, parang ulah tukul, parang ulah tukul. Parang ulah tukul, andu ulah le. Kala ima. Apa ima, ina parang, ayo ima. Dalmato. Ina, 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 mami, ima bekerja. Hayang ode. Kayang tok potola. Ma ngo tok déka maya ager kadung. Aba, nokom rabu do. Kayang tok potola. Ma dégap jaborosti man mangkom tok déka maya. Hai kapé ya nokom de. Kapé mang ngo are gendak. Ngo tok déka mang. Kayang ode, kaja hina. Biar akana pakke tolangka kaja. Ma ngo tíímang. Aru pakloke delokom tíímae. Angora dekaman mapéla kaja hina bati pakona kaja. Angora ngomban kamangkom kajoka epa podulal de. Are? Nokom de atkon udo silo. Ngo silo petom mang sipakloke sike biareku. Aru nol ngomban kekere lima bitoka. Nolu ika mantik olo ngom nyamne te sinyokai. Manmil indirectly nolué nyamne mem tepet bito. Sai, nokom andune. Anyong apa sika yae? Kai, hamun kalapé? Nong mere ngom kapasa paton. Noluk jaborosti manti kolong min ngo apo tímin getilang ngom nyamne bedung la sikane. Dal nol pan mamen sai kora paton. Are? Nong silo degar manyi kona. Nong ma jaborosti sunning mada. Nokom tíli utoda. Dal ngom kapasa nong mere payen. Aya, aya, demen, demen to. Kapang loke ngom dekem manyi mako. Ledak pato. Nom ngo ango melen tom sudun. No kapasa pakai sago mandon. Ma ngo tína re mi bulai mai. Are, no tíman ya? Nokom no tína koda? Ma ngo pakloke tímai. Aru ngo pakloke tína ngom yebu imai. Delokke ngom yebu pemelo no tímapéla. Laura no ingkola important angongko da. Ngo no léga apo tímai. Pak, ayang ya, udah dikima. Asap. Betul, betul. Ayang, betul, betul, kala. Betul, betul. Ango da ya, betul, betul. Laman kayaknya nah. Hayang ango da, betul. Imam dong. Iga, iga, mapéla, mapéla. Ya, betul, betul. Kala. Ayang ango da, betul. Ina, betul, kawan, betul. Sala. Kala. Kolo. Oi. Super local, meni doste kotom. Aye, ote nokke gizan angoren ye bulu man. La aro sala ngo bing merem kapsana payene. Aga merem aga kiaru amitula. Kolo ngo tíngke moy. Kai. La aro kala ngo maling kai. Aru típolapé. Ponung kala polapé. Alamut kerpeda ilong longa he. Ayang ngono dem mata manti mangko. Imang ngolong ko memo aru ye. Sala ngom yalo tode. Are, abu de bulta. Bang tena. Dal doyam tela. Hai abu de bulta dudo ai. Ponung. Oi. Bira pi ngom lento. Biar ke maneke? Danang ngituk patar batu yam dune. Abang ngitar biar kai mang. Déke melengok kadon. Hot pata maki mina kaduna. De whisky, apa dapat kamanya? Ma whisky kamang realistic ke mina kaduna. Hadelan de whisky. Lato aku botol anjiko. Mudam ngo mal dengalong kai de. Ut keraman to de ngoma. Inom bím ngo longko lamankom lagi é. Saya kemarang mata? Ango mudam na. Kawita namda. Ma, Abdullah ma tomto nama nang ma. Ina uta sida hode. Pedung na. Kelas bima inya. Mandeng yang bede marope. Hi muda lago. Mina. Kawita namda. Ngo motu dengan pebin en uta yam pelidun. Kalar mana kamina. Aropé, lorman tu de idom be. Ngom temari kono, tukang taran bíma bíma ikolo, kumla kang ke tukuname. Migarunge. Ango da mudam ma idone mutu nama. Lornya mana kode. Idem bím ngo, no ko laman ru éko. Nelala bune namo kanya mongi to penam na kayam duai. Deng hoya mang. Bujinala hoya pela. Kokom na bím naman ke pemedune. Mili lem laju. Aya Abude. Aru paklap de. Kai, upake pake amlang kai. Ngo bu kar tes yang kape. Mana de? Deki mangkom. Aru plan mula pilapa. Ayo plan ni buai. Dem la bede. Nairuk tanam bunai botola. Moto meko angong gedem teng. Ídém Abude. Pakpu iyam rigli gu boto pem de. Ara sir hana. Yong koker. Eko tima ko milik kumai de. Aku ran natang de. Aro pasi ko tadi kona kama pede. Elok ilai ka mong kalas pelagi namong de. Ami kinyi mara balik pakai melapa. Jalo. Dekape mede. No ya namru bom nung mahi kepa ane kai mapa dua yamboen. Bíbínge, ngokke peranda ngome mui mano de lokke nung ke lega peranda ane pe ila pena komul da ayi. Angure nokom de polage. Nok me de nung ka ane bí amelal de. Ma ane de teke mang. Bega kom yaro do. Nung ka ane de bega me ila do. Ídém bega me de nung ka ane tima bega me ila do. Are, ena muda muda be. Oh, aro Cote. Tentu to, pakpel mongilap pe. Ai Abude ten kanyun hoi tok dak. Sada kemul Abude kaju, paklang kaju. Ai Cote, dana photo ko. Oi, John Abraham. John keram ge, nok command de ni penyom English pe? Ma ngode, ngo dem ken mado. Kape ken main, no tuyem English agom potibo manya. No de penyom de puristik em duna pe mai de. Ipala, tasem command ne English pe. Ma ngode, ngo ken mang. Please ngom deke bu pule mangkom. House hair. Acha, no apo tí mala na supak no kenyi maru ne. Kol Cote. Ipak lu to no kenyi ko aru. Ma, no tu kendung ngo him tíí mang. Aru nol te him tí pai mai. Eh, kap ke sa tí pai mai. Hai, apongem bonda. Hat, he ka apongem bon lain. Adi Bane Kebang tenge bon lamang. Hai, kape Adi Bane Kebange bon lamain. Adi Bane Kebange bon mara kom Adi Students Union ke de bon yeda. Eh, Adi Student Union darange chance kamang. Student Union he akon pe apo tíno moko akon he. Conference loko gudar biar loke ursudung. Del bul ingko ager koi bel lain. Nol ape lori mala nan tabung em lori map kayam dune. Kape bul bon lamain. Ngokke peran ngom gidi dung. Adi Bane Kebade lang Adi Students Union de bon lai. Aru bon lai em rodem bon lai. अरे तुम जाओ, तमाशा देखो। Abude no atí ilamain amoko. Kape ilamain? Abude. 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 Abude kaju. Sa Abude gerep tuku. Abude na tamasa dekho nangyang. Abude namo mandala le no ilamain dolan le. Cote, Abude dolom mana plana mana no manto. Bempat pagla pe, bem boras la imang. Betul la imang ngoli kan imai. Aya aya Abude. Kaju, nonyong arang potokula. Hello, ane mutam. Anya mana ba patula? Ina. Muda hari kan dak. Sama na ba patula? Lebum nama lapa. Sa, mana pede? Ngo aku mau doe. Abu kepala poiku. Hai, case crazy bumi. Sama na pa? Lega si kangki ya mesi ke pak pemui bom pemanam kuai. Ito kom aponge polom hikana mengere menyom mengukai. Ila, apo sim ai mang ai mang. Ay, tena, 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 tena. Ay, aro, ten. साला। Are yang ore nolu. Hat! Dalam sama kamar, nukeng punya lo kotor kai. Sala, kono nang mian kita, eh. Sedana nang mian kita. Alana, ikut aku. Tak hila wasi mai. Barawat lega binar tali yang mau kari dak. Ay, ay, kok dak to. Lihat tuh ya moy. Rek, kaju kok gitar. Hello. Hello, Bíbíng. Majang ari tokpo tolai nang dolo bul muka bul mokom nai dung. Are? Ai pedak. Samana pede? Are? Dapong, dapong, dapoto. Ingko logi rukan doi. Apa kau ketok? Aina. No hok kai. No hok kai, no hok kai, no hok de. Seruai ngonyi keto ke bukti kuran lokal kumela. Ha, iya. Sala. Sila ko bako konom ngoma main nana. Hat, hat, wah, hut, hat. Hut. Tenang, udah pakto. Aku udah panggil lo pakto. Ya. Udah, udah, gua. Hai, bena, bena. Ingko lo. Hei. Wara. Topun mama mai. Abude bupil dok tangan to. Abude napa kabung eh? Serubai. Kamu udah tempat aku. Sama apa? Serubai! Serubai! Abude balong muda beduk kai. Ibal dan suning bab tu. Hai. Hat, nganyau mai ulu pukul lagi de. Abude tanya utek ke? Kol. Asap eh. Wih, malah gitu. Ay, main foto. Kayak game apa? Hat, masa kami kayak de. Aku kan temen pulang apa? Kalau aku tanya utek ke. Kau tuh mah. Okay, kalau. Hei! Hei! Hei, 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 hei. Ayo, tuh, emang bareng pada. Hei! Hei! Ya! Hei! Ya! Aya. Hai, siyam dana ya. Sirbai! Sirbai! Sa, gírep toku! Gírep toku! Sa, gírep toku! Kapikan! Sirbai! Sirbai! Terega. Susap bom dagai de. Hai, sa, gírep toku! Kai, gílapé. Abu de dopong. Sa. Hode, hoduk pé ya. Loran gíga pé. Loran gílaju. Harap gemai ya. Kai, sok tok lapé. Ingkolo gíkan ai bulu. Mana bínyi? Oh, aro. Are, ané mutam. Tan sunin mapto. Hai, hikop ton. Muda. Hai, no la bomong kan. Dana, buna langkana. Aiya, degeram mayam to. Kata ngolu mata gílapé. Apa pugla mé Thomas bé pasoi gé dugdak kunde. Are, ingkolo nako. Itu kamada. Muda! Muda! Hai, ingkolo nako. Hai, mana? Hai, Ravan. Hina, Hina, na, gidara anyong dak potola. Dolo, please na, anyong dak potola. Hina, Hina, ngo kagoman aya la anyong tat potola. Hai, bulu, bulu. Kapi kana? Mulai ke mau menung menung ami kakinya dah. Hai. Apé ipak tola nolte? Juga komo tanya mapela. Tatki kona moko. Hina, anyong dak potola. Hai. Jalan na. Hai. Apé ingkila nolte paktola. Ingké péna. Dik. Nene na iye, kui mato. Bulu target mapé? Bulu ngolu lapkan mapé? Bulu ame mon bulu lapé? Hai, apa? Sa. Bulu ame lap lagi da. Chote! Chote! Apa da? Aya. Sala wala ipa ponam tan mai nama. Pak, kiam pé lagi. Ayo, mana mata toku? Kasih sulit apé? Udah, udah, belum tuh kok. Bínyi ké sikana loremana amin pat gébinam légapé dolu tabungé bínyim airupé míto. Ila sipai ngete bínyim patek soma. Ngo nok légapé méngpa lang. Dolu kenung ké légapé ané pepit panako patung. Dé ngonung mé himo kono aipé yéku na émna mé émang bé ai émna gogyam momdubong. Ingkolo ta. Enda. Ai. Oi. Ngo maman doppoi nak da bilang kade. Aiye. Ipel mi Maggi koteng de. Ha, aiye. Ipel naríng ko dolu don. Ai, ngom na a. Tiger biscuit koteng de. Ha, aiye. Ai, nom ayadun. Abu, ayadun mabde. Abu inda ai. Kai, gírep tola. Sa, hensi kohori ko tola. Kaju. Kai, kumul dulaju. Muda ké apong tíla idom beka peton, dém nolu tabung kato, délokké apong tíma rong supak bí irem kaku, dém nolu tabung kapadung. Apong kona kejar nolum iji dung imam dung émang, nolu iji du dé imam du dé, dém nolu agík ké apé méngké solangka, délokké nolum apé yang kode pobiyené, nolu déké bilangka. Ngoluké Adi gedang kamponam légapé, kaju ngolu takam lékodola, apong sim mélaruju, mélaruju, mélaruju. Action. Abu nama kusu. Action. Na, abu bibi ini. Action. Noko na sapa? Noko. Apa de? Lako. Lako, lako, lako ya. Action. Ha, action émi line no, kapéla turun. Dapat ngoteng no. Action. Am kira mato, mo kono kayak mato da, tinso basi kayam na? Ngílpa la no. Ini ngílpa la pé. Action. Ara bene. Aina, aina. Action. Action. Wah, ada pun kebau tuh. Action. Aru tugu tukla. Action. Okay. Action. Dokong, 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 gayam kumapé. Nolu méngi teman yang kulo biye. Ipé émílo, apong sokké lo manga deddiné. Abu omé kumlo dobo sudung, ya bírmé bíro dobo sudung, ané o dobo sudung. Iyé mé loyo logé, tatkan tayin mana agom ngom langala, ugla ugla gíné kom kado, délokké gari dukpé dung, dapu tabung mé yébom langala gíné kado, dém luké mílo, botté apé mopé dé bém ido, délokké émum apong típala, ami mo mensu pala, érang émé abal dorgéng kamapé dormoné kom deddiné, délokké apong típala gari dugla, tuppé suné kom deddiné. Dém tabu simé cinema lo in lamang kai. Dém tabu dém inpé imílo cinemangé bodonam légapé dém tabu dém léngkan lamato. Délokké ngoluké Adi si lakh angom kopé kadung, lakh angom ara déloké dépé kom anyoé alum pékom, jaring angom amié Aying apong sim tído. Délokké longé mé, minimum télé, anyoé alum pékom, baling angom arem tído. Délokké jaring angom dé iyé mé, longé mé, lakh konang arem ngolu apong pé típakdo. Délokké dítak lo, korol ing angom kolang angom arem ngolu apong pé típakdo. Délokké dítak pinngo lo ngolu, korol língko anyi arem apong pé típakdo. Iyé mé ngoluké botterupé ménggé bosu kénam dé. Délok abal délokké ngolu botte botte na agerém ilayé. Ngoluké Adi simé, taléng puppong gé lo among gedop békém ngolu agerém ibosu layé. Délokké apong sim tíla, ngolu among among ékéré sanggédo mílokom, da ako makoné. Idokom deke petema. Inamé, Adi Bané Kébang nomo, lébing koni lokum sudung, no dépé kom, ngoluké Adi jega sogé, Aying apong sim ipak bolangka. Dém no, nokké lege agat ménggé kalangka. Kapéila Adi Bané Kébang no, ngolu takam té méngkéng léné, délokké mídalé tana. No sim ila boma mílo, ngolu abít mída poyang payima. Délokké agom konna mé iyé mé, ngoluké Adi apong simé, tísu dokom, da ayadung. Idokom, ila mílo himkom tíma mílo aidung. Kapéila Adi apong simé, Aying apong ém panam késa, palí ngam ko kayé mé, dukan kolok raga dugblang la rétokai, rétokai, ina, idokké pamayé. Délokké, pamayé mé, apong dena kedare, tílenna kédé, usik tasigé mé, agi désu yéku. Argén suyéku. Délokké amí lam kom bé, dédé pé momado. Inamé ngolu, Aying apong sim, dépé kom mébo sula ruju, mébo sula ruju, mébo sula ruju.